Whether young or old, I pledge my life to you, for you are. Kmal ungil sils el mer kemiu a rebek el chad el rokui, e ak kmal mereng a sulir el kuk mla mo sebeched el mo dmak er tia el ngii a belsechel a Kausisechakl. Me ng ua ikel bek el program a obengked el ngar tiang a co-host er a program er a Idung Joel Toribiong, me tirka el teru el long time contributors er a program, Mister Haruo Wilter, me a Mister Moses Uludong. Me a kmal mesaul el tedei el rubak el kuk mla mo sebeched el mo dmak er chelecha el kuk belsechel, chelecha el Sunday. Me kede omuchel, Mister Wilter, me ak ngelakl er kau, e ongtir a Mister Moses Uludong, me ng mla mo nguu a open er a program, e merkong e kede kuk mer kau el mera el uaisei. Mister Uludong, olkiung el eko er kau. Me a ungil sils el mo er a rechad el rokui el kuk mla sebeched el dmak er chelechang. El chad a ngar tia el program e ngii a ngar ngii a tekoi el mla duubech er Belau. Se el Sunday el ngii a ng kmal meklou el tekoi, kmal oberaod el tekoi. E kangkesterakl el ngar er kid er chelechang, e mo er a, e ua tia kid. A rubekul Belau a mlo kldibel, e ng kede ongit er a rubak er Belau el mo kldibel. E ng klobak a diak di ngar er a bab el rubak er a ikal state, me a ikel hamlet er a state er a Belau. Me ng kmal ngar er sel tekoi el diak el sebeched el, diak a desar a klengar er kid el lmuut er a chelecha el taem a ua tia kid el omeruul. Me a ikel cheldecheduch el ngii a mlo tuobed er a ikal merkol eru el klebesei. Ngii a kmal kirel a meklou el tekoi el kirel a tekoi er a secher, a tekoi er a health, me a dirrek el tekoi er a keizai, me a dirrek el tekoi er a lukel a klengar. Aika kid a oberaod el tekoi el mle saod, e merkong e osisiu el taem e tia kemiu el rubak a dilubech er a ora kiru. Le ora kiru, e ngii a mo er ngii tia el ongdibel, me ng diak kudengei el uasei. Sel kumes er ngii a kuk uasei tia ulekrael el tekoi. Kid a chad er Belau a medengei el uasei kede mla nguu a banderang er kid el mo er a kiru, er a kiru a belkul el mer kid a uasei ng kmal klou a ultutelel natural phenomenon me a lechub e ng ngar er ngii el tekoi el di ngii el duubech er a beluulechad. El kmal klou a ultutelel el mer kid, me kede ousbech er ngii a rolel a betok, omelolel a blai, omeluk me a beches el blai, omuchel a ureor, me a meruul a ikel tekoi er a deurreng, kede ousbech er a ora kiru. Tia el ongdibel er a rubak a ketengel el mo uaisei e dilubech er a ora kiru. Engdi ng kuk ngar er ngii a tekoi el dilubech er a beluu er a Belau er a elii, el sel a ikel dongu er a mekemad el olab a rechad a Merikel el olsebek el mo melub a ikel kuk, ng kede kora el skoki el diak a rechad el ngar er ngii er a ngoaol. El skeng er a tekoi er a mekemad el uasei a lsekum a rechad er a Sina a mle chelechang er kid, me a rechad er a Rusia, me a lechub e a North Korea, me a lechub e a rael, e a Merikel a mo defend er kid, mo mesebechakl er kid. Me ng sei kid el tekoi a kede mesa el meduub er a elii, a tilobed a ikel duubech el mo er a eanged. E dirrek el ulemes a skoki er a ikal merkol kesai el klebesei el dimlak a cheliued er ngii el di meliuekl er a beluu er a Belau. Sel domes aika kid el ngii a eru el tekoi el dilubech er sel Sunday. E kede kuk mo omtab el uasei, aikang ngar er ngii a klisiich, me a lechub e ng ngar er ngii a reng, ngar er ngii a eanged er a beluu el ngii a remuul aika el tekoi el mo duubech. Le ngak a dirrek el meketeket a chad er a Belau, di ngka kid el rubak a klou er kemam. Engdi ng kesai el dirkak kues. Me a ikel cheldecheduch el tilobed e kemiu el rubak er a elii a ngak a dirrek el mo, me a Idelis me a elii. Ngak a mla rurt aika el ongdibel er a rubak er a Belau el mo lmuut er a Masiar, er a rubak er aika el Yunes, me a Belau me a dirrek el rubak er a Samoa. E dirrek el kumes er sel teletelel a omeruul, me a cheldecheduch el tilobed, me a ikel berredel a cheldecheduch, me tirke el chad el mla er sei, el ngar tirke el desal hamlet el ngar er eou el rubak, ongeteruich el rubak, el me lmuut er tirka el kot el ngar er a bab el rubak er a Belau. Sel kumes er ngii, e kau rubak a rengul Belau a mekisang. Kumes er ngii, e kede mla mo er a sel point el uasei ng diak, ng kired el mekiis el tutmeklii a klengar er kid, a ikel tekoi el meklou a ultutelel er kid er chelecha el sils, ng mo diak a sebeched el melemolem er tia el dengar er ngii. Me ng kede, chelecha el sils e a beluulechad me ng mla mo oid a delongelel, se kid a klou el secher er tia el pandemic, se kid a mekemad el ngar er ngii er a Ukraine el soal mechelii a mekemad er a beluulechad. Me aika el tekoi el mla me du, me ngar er ngii a melatk e omdasu el uasei a sel kurrenges a cheldecheduch er a irechar el mei, er a kuk tirke el chad el mle ua kuchei er kid e kumes sel mla er ngii el elii, me aike el cheldechedechal a Ibedul me a Reklai, me a cheldechedechal a Johnson Toribiong, el mlo mechelii a cheldecheduch e ochotii a kora rael me a kirel bo dongedmokl er a uldasu me sel mlo mengesimer er a elii, ak mo melebedebek e kmal, ak kmal kesus, ak kmal meluluuch el uasei ng diak, ng mera el mla, mera el kired el mekiis. Kired el mekiis, e sel mle klou a ultutelel el tekoi sel, ng mo kired el cheldecheduch. Sel kot el ngar er eou el chad a klobak er a beluu er a Belau el mo er tirke el kot el ngar er a bab. A lsekum ng diak bo lorael a cheldecheduch me a delongeled, el diak di el rubak, me a dirrek el chad el olab a government, me a rokui el chelebechel el mo lmuut er a state, mo lmuut er a ongalek me a telungalek, e tia el beluu a metemall. Me ak di mo sei kid e melekoi, e kuk oidii a ulaol el mo er ngka el kot el klou el rubak er a delongeled, el uasei, kam kora kuk meskid a sel osengem er ngii me a uldesuem. A lechub e kuk di mo sel kuk kora agenda er kau. Okay, Mister Wilter, kau mlo er ngii a techellem el kora remenges me a lechub e milsa ikel sel proceedings er a elii er a rubekul Belau, e ua ngera a uldesuem? Ia, ak kmal ungil a, ak kmal uchelel er a lebo er ngii, e bo kudengei, ak kmal support er a cheldecheduch a lebo er ngii. Le ng tia kid a kot el mei er tia el program e ak di melekoi er ngii el me lmuut er a elii el uasei, lebo er ngii a ungil el cheldecheduch er a rechad er a beluu me a remengetikaik er kid. E me ak kora kmal mle look forward el kirel isei. E ng di ngar er ngii a tekoi el kumdasu e ng kmal kired el lak de kot el mo er ngii, e ng diak a belkul a rokui el cheldecheduch, le ng diak a bo el productive el cheldecheduch, le ng diak a bo dekaiuerenges er a cheldecheduch. A cheldecheduch e Kambes a kuk ngar, tekoi er a communication a bek el bedengel. Ng di sel basic el llechul er a kuk training er ngak me a uldesuek a uasei, ng diak el sebechel el ungil el cheldecheduch a lsekum kede mesaod a tekoi el chetik el orrenges a uldesuem. A kuk di soak el oldubech a uldesuek, e diak el soak el orrenges er kau. Ua ngak me a Ngirmang el, sel bo lsoal a Ngirmang, bo domarch a ruetul a se ng diak a debong, e ng diak el soal a rongesang, ng di soal sel uldesuel a kengei er ngii. Me a uchul me ng mo er ngii sei kid. E a bo lemerek a cheldecheduch e ng dimlak a ngera el kimerellii. Me sei kid a kulekoi er ngii le sel meeting er a elii, e a Idris me a elii, a kumdasu e ng dimlak a lebo er sei. A kumdasu e ng kora me a lechub e te mlo touch a telkib er ngii a Johnson, a kumdasu e ng mle ngedecheduch er a end el uaisei. Ng di ng kora a dimlak el sal mo bleketakl er a uldesuel el uasei, ngera action el bo ltekel er ngii a tirka el rubak el kuk propose er a tekoi el mo er a president er kid el uasei, tia kid el tekoi a mla mo kirel el kutmeklii, e tia el tekoi el kungerir er ngii me a lechub e ak melekoi er ngii a Kambes a dirk osisiu. Bo dungil a cheldecheduch er a delongeled. Le ng se kuk mle meeting er a rubak, e kuk ultobed a ikel uldesuir. E a rebebil er a rechad el dirkak el bo er ngii a uldesuir, tirka kid el mekekerei el chad. Me ak kmal oureng el uasei ulekum ng mo er ngii a taem el kuk mo sebechir el mo uldesuir. Le ta er a kngiluu er sel cheldecheduch a uai a, e a Johnson a dildil tekoi, me ngak me ak mla dulii er a meketeket el uasei, kid a kora ngar er a metengel a rael el uasei, kede mo er a, ngii a uasei ng cash economy, ngak a uasei ng money economy. Sei kid a mle tekingek er tia el blai. E me a rekuk tirke el uasei, te ngar er a subsistence economy a kuk ta er a uldasu. E aike sel bo kumiu er a kuk kid a rechad er a beluu. E a rengeleked a mla mo smaod er a tekoi er a democracy me a lechub a constitution er kid a mla ngoikid el mo sei. Me tirka sel kumes er tir a ulemekedo el tobed er tir er a skuul, ng kirel a ngerang, ng kirel a tekoi er a udoud. A rokui el tekoi el doruul er chelechang a skuul me a tekoi er a business me a re investors me a tekoi er a Bitcoin, ngera ikel lolekoi a president, crypto. Bitcoin, me a tekoi er a tia el registry er a lolekoi er ngii. A di melutk el kirel a udoud. E tirka el kuk rubak a ngar er ngii a klaodengei er tir el kumdasu e ng kmal sei kid a dirrek el kmal kultuil el miltuasi. Bo dechau a ikel ngar er ngii er kid, e derellid el mo mesisiich er a ikei. E bo dosaod a ikal tekoi er a kuk tekoi er a democracy er a omengerker me a ngerang, me a klsoldau el mei me a ngerang, me a dobedobed er ngii, me lak de medakt el mengedecheduch, le kede diak desengereng, me a lechub e kede medengei el uase kemam a ngar er ngii a belumam, e ngar er ngii a kelam. Me a lsekum ng mo a ngerang, e kikei. Sei kid a kora mlo medechemii e sei. Ngar er ngii a ikei kid el teblo, le chelechang ng uai a tia sel kora mal bla bo kudengelii, kora diak sal mo bleketakl er a uldesuek el uasei, tirka el rubak el kirir el kuk teblo er a constitution er kid e ng kirir el kaodengei tir me a president. Ng uaisei? Le ngar er ngii sel part er a constitution el uasei, te advisor er a president. E a le ng diak di locha advisor er a business er a, tia advisor er a klechad, sel kumes er ngii. A kora uondel el uase tirka ng ngar er ngii a cheldecheduch er a delongelir, te kaodengei. Le ngka el chimo er a rechad a dibus er a Belau, ngka el president er kid, a le ng remurt el kirel a udoud, essentially, sel kumes er a omerael e ng ua el uaisei. Me tirka el kuk ngar er a beluu a sei kid a mla mo, ua ikal dirk el blo merek el mo kora a Moses el uasei, kid a mla mo kired el mekiis e mekerang. Me ng kired el change, me ng kired el change. Me a kora uldesuek el orrenges er ngii a dirrek el uasei, le kid kede medengei el mo kid a telemall e me di uaisei el mle 20 el rak, me 25 el kuk me a 30 el rak. Me ng kmal soak a cheldecheduch, ak kmal oldubech er ngii. Ng di ng kirel lmuut el mo mesisiich el mo kabel er a rebetok el a. Sei kid a comment er ngak e de bo er a detail kung e mo ker a reason er ngak e sebechek el mo explain. A le di bo kuk, Fritz, a kung. Yes, kau bo, le bo. Ka kora mal mle klou a involvement er ngak er tia kid el Traditional Leaders Forum. Oi, ke mil terung a mal. Ng di sel forum a ngar er ngii a ikel mle meklou el techel a discussion. Ng ikel dula se panels, ng mla er ngii sel panel er a tekoi er a resilient community, me a tekoi er a resilient environment, me a resilient economy. A ikel each er a ikel panels, o, me sel mle last el former President Johnson Toribiong el mla er ngii er elii a mle facilitate er sei kid el tekoi er a kora role and responsibilities er a tirka el rubak. Aikei a mle chelsel tia el two day forum, lulumuchel, of course, ngar er ngii a ikel welcoming remark, a ikel kora formalities. Ng di tiang a kmal mle ungil e ng a kuk omes er ngii e ng, el a sel debo er sel resilient community, e ng a re mle guest panelist er ngii a mle Doctor Emais er chelecha el taem e ng dirrek el governor er a beluu er a Beliliou, me a Doctor Sylvia Wally. E se kmal mle interesting el session. Le sel bo longedecheduch a Dr. Wally e ng ikel mlo ngar er a ta er a recommendation er tia el forum el uasei. Le ng kmal kora mlo suub er sel tekoi el uasei, te ngar er ngii a redelad me a rebebil er kid el ngar er a hospital e mla mo smecher, e merekong e mla mo kirir el taing, e ng di sel taing e ng diak el sebechir el tuobed er a hospital el mo remei, e ng diak el bo er ngii. E ngar er ngii a uchul me ng diak el bo er ngii. Me ng sei kid el tekoi er a nursing home a ua mle el tobed. Me ng diak el sal kmal kora nursing home. Sel uldasu el uasei, sei kid el issue el ngar er a medad e kede mekerang. Nursing home a debodebok, a lechub e ng ngar er ngii a ngodech el teletael. Se kuk di mo, ngii a dirrek el mle, dirrek el mlo kmo ua sei. A tekoi er a klou er a remekekerei el chad el di tir el melai a klengar er tir. Sei kid, dirrek el tilobed el, se dirrek el kmal issue er a Ngirmang Uludong. El blechoel ngar er ngii, me ng dirrek el mlo smodii, me aike el ua ia el uchul e ng sebechel el mo kora stress and pressure el rullii ngka el chad me ng mo di ngii el mo nguu a klengar er ngii. A bebil er ngii a tekoi er a omerodel me a tekoi er a, ng betok el, ng diak a sel dobedebek a ikeikid el, di betok el ikeikid a ngar er a chelsel. Me a dirrek el sel, a Dr. Emais a dirrek el kmal mle dmu el ua sei. Tekoi er a ukeruul, el chelecha el taem e ng ngar er ngii a primary care el sel beluu, me a tertiary care, me a secondary care el ngar er a chelsel hospital, me a tertiary care el ua sei ng ua el kora ngar er a sim el ngar er a rebai. Ng ua sei a focus er a ukeruul er chelechang a kmal di ngar er a chelsel hospital. Me kede mengetmokl er a chelsel hospital, el melai a retoktang el mei me te mo er a chelsel hospital, di sel primary care, el kede ua sei ng ngar er a community el kmeed er a beluu, seikid a ua sei ng kired el melisiich er ngii. O, example, aika el tekoi er a dispensary. Aika el dispensary a ngar er ngii er a rua Ngeaur me a Beliliou me a ngar er a, me a East me a West Coast er a Babeldaob. Chelechang ua sei, a rengeleked a toktang, me kede mla tobed er tia el skuul a Cuba el mei, e ng di a rechad er a hospital me ng di tir el mei me te toktang er a chelsel hospital. Ng di ua sei, sel de ngar er a, ng bai diak dongiil a rechad el mo smecher, e dongiil tir, ng diak dengar er a chelsel hospital e dongiil a smecher el mei e domekar tir. Kede nguu a ukeruul el tuobed, me kede mo er a ikel community, me kede kmeed er a rechad, me kede mo mengedecheduch er tir e omes a teletael. Me kede mereched el medechemii sel rakt, er a uchei er a bo le too late el mei er a hospital. So, ikeikid a, ak dousbech er sel kid el kot el panel el kora di example. Me ng kmal mera el mle ungil tia el forum. Le mlo sebeched el dengchokl e orrenges. Me tirka el klobak, tirka el rubak. El diak el di el dedu el ua sei ng di tirke el ngar er a bab el rubak, el tirke el olab a kebekuul. Tirke el rubak er a beluu, me a rengedel sel beluu, er a rekot el ngar er a bab el mo er tirke el kot el ngar er eou. El mla er sei. Sel kuk a di osengek er ngii a ua sei. Tiang a kot el taem el ua ilisir tirkeikid el rubak el dul er a chimo el basio. El mesaod a tekoi er a rekebelurir. Me a issue el tir a face. E se a ungil, ng diak di, tirkeikid el rokui el mo er a rekot el, tirke el ua se te ngar er eou el rubak, el mo er tirka el kot el ngar er a bab el rubak. A rechad er aika el bek el beluu a ngar er sei. E a important er sel kumes er ngii a ua sei. El chelecha el taem, e sel dorael er a beluu e te betok a rechad el telechul a dui e di ngar er a beluu me a rekeblirir me a lechub e kede mes er tir er a basio er a buai. Ng di ng ua el kora kuk di rubak el di oba tia el title e di chelellakl. Ng di sel kumes er sel forum e ng ua bla el kora mla mechelii a uldasu el ua sei, ng diak a ua om rubak, om telechul er a dui, e ng ngar er ngii a ngerecherem er a beluam, me a blim, me a kleblillem, me a buai. Ng diak a sebechel, me a uchul me sel uldasu a ua sei, bo molai er tir el rokui el mei me bo dedak, el bo er ngii a kora cheldecheduch, el kmal mekmed el ua sel molekoi er ngii, Mr. Wilted. Ak omdasu e se kmal ungil tekoi. E kirel melemolem, le chelecha te mla mo start el mengud er tir, e sel lsekum ng uaisei kid e ak oumera el uasei, sel lsekum a chad a, ke mekedongii el mei me ng teloi er a cheldecheduch, e ng mo er ngii sel rengul el kora sense of ownership. E mo soal tia el tekoi, e mo okerekikl er ngii, tia el ngerachel er ngii a mla metutk el mo obang. Se kmal di meskid a kuk di soal di comment er ngii, e Mr. Toribiong, e kau a mle ngodech a ureor er kau er kemam. Kau a sel mla er ngii a ileakl el panel of discussion er kau, sel resilient economy. Me ng mla er ngii a kuk ileakl el panel er kau. Ng di kemam a kuk di nguu a ulusem er a, of course, e kede ngar er ngii a ileakl el panel er kau, ng di, of course, e tiang a eru el klebesei, me ng dirrek el soal er kau a ngodech el ulusem, e eru el ngeseu el kirel a. Sel ua el kora stress el statement er a rubak er a Belau er aika el eru el klebesei a omelengmes me a omengull er a remeklou me a remekekerei. Ng di ngak a mla chad er a klou el olbiil, e mla chad er a Koror State Legislature, e chelecha ak rubak. Me ng omelengmes me a omengull a diak er a chelsel tiang. Le sel tutubedii a number, e te ngar er a eai el dart a rubak er a Belau. Ngak a bekord el mla mo 23 el rak er a bo krubak e kambes. Me a delak me tirka el mechas er a blimam a kot el llechul a tia el dui el mle er ngak a uasei a lsekum ng kmo kede, a lsekum ng tobed a tekingel a Madrangebuked me a Krai el uasei a meeting a mo er a chelsel a keburs er a Ngaraard, e sel lebekiis a Madrangebuked el mei er a bak a ultial demok. Sel llechul a klobak el tekoi er a omengull. Mla, el a kumes e te ngar er ngii a tekoi er a rubak er a beluu er a Belau el dimlak lengar er sei. E otobedii a statement er tir el diak el tekingel a rubekul Belau, tekoi er a politics. Tekoi er a uasei, diak bo mada e ki mekor e tilecha a mekerang. E a kumdasu e tia kid el meeting er a elii a mle try el dimlak loia er a rechad er a government el rokui el ng tekoi er a Belau. E a omechad er a Olbiil er a Kelulau a ko bo er a meeting, el diak ko bo er a meeting, te otobedii a bulis el mle, me a ua ika el bo er a meeting. Ng ngar er ngii a llechul. Me a kumdasu e ng tumim kmal klou a belkul tekoi tia el mla er ngii le ng mla er ngii a rechad el ua ikel molekoi el blo er ngii a techellir el kmo uldesuir. E a kumdasu a rokui el chad el mla er ngii a differences of opinion er tir a kirir el mla er sei. Le ng mle kired el otobed, le ng sel dotobed e a lebebil er a taem a kumdasu a se ngak a kmal right. Ng di le tobed a statement er ngak me a medengei el uasei ka kuk right er ngak. E sei a uchul e ng mo sebeched el compromise e otobedii a omelengmes me a omengull er a chelsel a meeting. Me a kumdasu a kmal chemat er tia el rokui el cheldecheduch le ng sel soak er ngii a dimlak di bo dodengchokl e denguu tia el Belau el me domes er ngii, dongedecheduch er ngii el ta el sils. Kede ngilii el ta ikel kumdasu e ng tekoi er a ukeruul. A tekoi er a ukeruul a irechar e ng diak hospital e ng ngar er ngii a tekoi er a ukeruul, me aika diak el tekoi er a democracy. Me a tekoi er a kerruul. A tekoi er a kerruul, kid a mekekerei el meklou kede omngar e meruul a mekekerei el Di kid el meruul a kerruul, kid me ng ulukel a klengar. O, ulukel a klengar. Me aika el meklou a belkul tekoi. Me ng mlo sebechel el eru el klebesei el dosaod a di edei el tekoi el kumdasu e ng mla er ngii a remekekerei el buik el rubak el ua ikel molekoi. Me ak dengchokl e kmal mo ungil a renguk er tir, tirka me kede mlo mesa a rengrir el chad. Me se er a lebesterir a techall a rubekul Belau me le bo ledechor, e ng ua le kora ng locha simer e. A kumdasu a rubak er Belau a dirrek el mlo medengei el uasei te ngar er ngii a rengar er a btil a eangel el ungil el omdasu. Me ak chemat er ngii el cheldecheduch, ak di kora ngirmang. Maybe we're 50 years too late. Di diak el mekngit a chad el start. Le ng tia el mla er ngii er a elii a mla er ngii a beluu. Ak di olengit er a rokui el rubak er Belau el uasei, a klobak a consensus. Ng diak a vote yes me a vote no er a chelsel. Me a ngar er ngii sel ngar er a Irrai, aike el ngodech el bat. Aike el ngar er a medal a bai er a Irrai. Sel lsekum ng mo er ngii a dispute er a rubak er a Irrai, e te tuobed el mo er aike el bat, e di menga aike el bat, e di merekong bo el merek a okeuid el bat. Te di menga aike el bat, e di merekong el make a decision. That's basically klobak er Belau. Ulekum me ng kede mo mei a differences er kid e mo er a chimo el bai. E kid a ungil, kid a mla mo er ngii a chimo er kid el sel accommodate er a rechad er Belau el rokui, a rubak er Belau el rokui. E a kumdasu a future a sel last el government er ngak a national government, me a program er ngii, a diak el kora respect er a rubekul Belau. Tirka kid el oumeeting, a ngar er a mong e sel bo er ngii a meeting er a bai er a Meketii e Kambes, e ng diak bo mengalek. Ng diak bo el ouchais er kau el uasei te oumeeting. Te di oumeeting kid a mekeko kid el oba sei kid. E ng mera el meeting er a rubekul Belau, me a kall el oltak er a torak me a oskok. Democracy versus er a tradition e a kumdasu a democracy te di mesisiich at this time. Me ak kora di mo er sel klou a belkul subject, e klou a tradition. Mr. Uludong me ke Ng diak kmal, ak bo el melekoi er ngii er tiang, me a mla mo bo el melekoi er ngii er a session er a Olbiil er a Kelulau, me a dirrek el a time el cheldecheduch, e ak kmal di omes e le ak kmal study er kid, se cheldecheduch, ng diak el ta el sikang. E ngii a mla meloched a sel klou el reng er a cheldecheduch, e kid a mla mo melebesei a chad. Me a lechub a rechad a mekiis e ngar er ngii a lechub e te omes a cell phone. Ak kmal omtab el uasei a ulak a rubak a ikel tekoi el lolekoi a mera el klou el chad, le ng sel mekekerei a ulemes er a demak, e mle dengchokl er a council, e sel rubak a ngar er ngii, le ngka mle bekeu el rubak, di ta el ngak a sel rubak. a cheldecheduch er kid. Kid a ngar er a mong e ke medengei, e bo er a idung el se ke mle chad er a Oreor Olbiil, chad er a Olbiil a Kelulau. Ngak a ukai. Ngak a 72 years old, ng sel taem e ngak a okedei me a derengel a rekik. Ng lluich me a derengel me a okedei me a rekik el ngar er a obis er a buai. E aki spend time el cheldecheduch, e kau te mo, e bebil er a taem e kede walk out. E te mei el mo oterkeklii a tekoi. E le ng kora di mdedaes a tekoi er a chad el kuk ikal mo el mong el a di ta el sikang el ulsikang, me a uchul ak dirrek el uasei, kede mekerang e meruul a llach el kmal mo klou a ultutelel el mo control a klengar er kid el mo cherechar me a rengeleked me aikang, e sel di ta el sikang el ulsikang e ke smodii e mera el mo remei. Me ng mo er a tekoi el ak okired me a mesengil el uasei, kede mekerang e remuul a ikal institution, a ikal cheldebechel er kid me a teletael er tia el chelecha el beluulechad, even though kede mesa ngar er a ua cell phone me aika el betok el tekoi, el mo sebeched el spend a betok el taem el cheldecheduch. Me ng ak kmal, ak mesengil el uasei, kid a chad er a Belau, tia el teled, a delengchekled me a teleteled, a klou a ultutelel di ua tia el tekoi el dosaod er ngii me tia el tekoi el doruul er ngii. Le ng di delengchekled me a teleteled, e sebechem el di a cheldecheduch e kede tuobed el merael. Me ng mo a tekoi el kumes er tia kid el mla dubech er tia el mla er ngii er a Eli me a Idelis el uasei, kumerang e ko oureng el uasei, bo luchul e sebeched el ngar er a base, ngar er a uchel, uchelel, ngar er a tirke el ngar er a ulebengelel a eanged, e dorael mei. Me ak di mo meklatk el uasei, ak mla melekoi er ngii el betok el taem el uasei, a sel klobak er aika el desta el beluu, aika el desta el village me a hamlet, a kmal klou a ultutelel, sei kid a uchul a kerrekar. Sei kid a kirel mekedmokl. Kirel spend a taem el cheldecheduch, e mekedmokl aika kid. Me ng diak el ngetiterir tirke el bderir aika el klobak er a hamlet, el mo teloi er aika el state legislature, e mei er a rubekul Belau me te ngar er ngii, e uduudel, e melib a llach me a tekoi, e mochoit a ongetiu el mo er a ongeteruich, ongerung el mo er a ongeteruich, me ng klou a ultutelel sei kid el mekedmokl, e ngak a oumera el uasei tia el conference, tia el ongdibel, a ulekisii sei kid. Saul e Mr. Uludong, el chad er a Merkau, Mr. Wilter, me ke mo kora mo er sel topic er kau. Ia, ngak a mla establish me ng mla mo er kemiu el uasei ak kmal support er a. Oh, I see. Ng di ngar er ngii a ikel question, el kumdasu e a lak el mesmechokl me a lechub e bo lulterekokl e meringel a de move forward. Ikakid el kulekoi el uasei, kede ngar er a, ng ua de ngar er a metengel a rael er a tekoi er a government a loureor. Me a sel kumes, e ng tirke el dulii tia el tekoi, e ng di essentially ng ngar er ngii a rechad el dirrek el oumera er tia el tekoi sel kumes. Ng ngar er ngii a national government er chelechang a remurt er a ta er a tekoi el kirel el meruul er ngii el omdasu er tia a ungil er a rebeluu. Me sei, tekoi er a economy el okiu a tekingel a udoud. A kuk te nguu el mo er a traditional system, e ng ngar er ngii a dirrek el statement el mle dmu er tia el conference el uasei ng kired el lmuut el mo olekis a ikel di mla teleteled er a irechar. E di dul ngar er ngii a ungil er ngii me a mekngit er ngii. Example a tia kid. Kede mo mtok er a tekoi el bla de tibir me a lechub e ng soal mo tomellii. E tia kid a example el ko er ngii a kambis. A democracy, under a democracy concept, e a majority rule. Ng ngar er ngii a lmuut el ta er a lechub, one man, one vote. E ng ngar er ngii a temel, e ng ngar er ngii a sengkio. Me sei, sei a democratic government. Ng mo er ngii, kid a medengei el sel bo el taem er a sengkio te mera el obliil convince er kau me ngak el uasei msengkio er ngak. Sei a kuk system sei. E ng di kuk dengul mo er tia el ta er a tekoi el ngar er ngii a traditional system. E ng ngar er ngii a bla lebo el affect er ngii er a tekoi er a government er aika el beluu er a Belau. Example a, medengei el ngar er ngii a problem er a, oi, a government er a Beliliou er a, kung a newspaper. Me a denguu er a bebil er a government el member er a legislature, a majority er tir a di sebechel el majority el mo er a kodellii er tirke el ngar er a chelsel. Ng diak el ngar er ngii a sengkio. Example a sei, a rubak a ulsiseb er a legislature. E meruul a llach, el vote er a llach, at the same time e te executive branch, le tirka sel bo er a kldibel e te meruul a llach er a beluu. Oltaut a program er a beluu. Me a question er ngak a diak kora look down er a ngii di el side, ak di uasei, kele ungil bo doterkeklii sei, kele ungil bo dodu er ngii. E a uldesuek a dirrek el mla mo melutk el kirel a lekuk mo ker er a Johnson el uasei ng ua ngera a tekoi er a constitution. Ng ua ngera a kuk taem el bo er ngii a convention. Le uldesuek a mla mo uasei, bo de review er ngii me ng kmal kirel el uaisei, el bo mkedmokl er a constitution me lak el ngar er ngii a constitution e de violate er ngii. Sei kid a comment er ngak me a uchul me ng uasei me. Kabo ngii me a. Ia, a sulang mo ta er a rengud a. Ngak a kmal di mo kora ulebongel, kuk ulekoi er tiang a kmal kired a, a kumes er tia el meeting e a kmal a chelsel e orrenges e mle ko e kmal di omdasu er ngii er a elii me er chelechang. A ko se ng kired el mo medengei el uasei, kid a se omeluches a constitution, e kemiu a lilechesii a constitution el kirel a mimokl el government, tia el democracy el oeak a sengkio. E kau a medengei el uasei ngak me a Emil a mle testify el omtechei a rubekul Belau el ulsiseb er a rubak er a government el mo er a olbiil. E kom lodengchokl e te mle uasei ng diak, e di mo advisor er a president. Me ng te uaisei e ng di bleketakl el tekoi el uasei, tirka el rubak a tirka el mla er a meeting er a elii me a ideliseb, me a irechar el mei e mla mo tela el tela el rak, tia a mle kabelment er kid. E kid er chelechang a tilbir me kede cheroid er a beches el system, teletael er a kabelment el mei, me ng kmal kired el accept el uasei aika el teblo el kabelment el ngar er ngii er Belau. Ngar er ngii a oeak a sengkio, el ngar er ngii a rebulis er tir, ngar er ngii a hospital er tir, ngar er ngii a ududir, e mla ngmai aike el ngerachel, el tirka el rubak el mle kldibel er a elii er a kuk temel er a irechar el mei, a meruul, tul mekar er kid, e mle defend er kid er a mekemad, e meruul a rael, e mle olidiu, me aike el rokui el tengtengil me a oltaut a llach, tir a ureor, ng mla mo diak loruul er sei. Me a sel klou a ultutelel a uasei kede mekerang e metik er a llomes, me a teletael el sebeched el mo aika el teblo el merael, le sel dengai el merach me mo kautok, sei kid a mo dmu aike el tekoi, aike el lolekoi a mle Senator Joshua Koshiba el uasei, tirka a mla mo kirir el mo er a museum. Le ng merael sel bo dikea, e ng ua ngii, le chelechang a chimo el tekoi el kmal dodengelii el uasei, ng mekerang e tirka el rubak a ududir er a tax er kau me ngak el rokui, kede rokui el di tul a rua tax, e tir a kuk rechad er a blil a melilt er tir a kleblil el mong, e a tax er kid a omdoud er tir. Me a uchul a rechad er a English a dimlak el uid, er a se er a 1500 er a Magna Carta el uasei, me a reking a kuk di ngar er a castle, e aki oldanges er kemiu, kemiu a ochotii sel klechad er a English er kemam, e ng di diak morut a udoud er a government me a tekoi er a klsoldau me a rebulis. Me a kesisei kid er chelechang a kired el oterekeklii kau el rubak el ngii a last, a bo dodengelii sei kid e bo dorael, e aika el teblo a sebechel el merael, e mekedmokl tia el beluu. A lak e kede di kaumondai er a se ngera mesisiich me a mechitechut er chelechang, ng dengelii sel lulekoi er ngii a Johnson er a elii el uasei, a rechad er a kort a dilu el uasei, aike el meklou a ultutelel el obis er a state, aike el kirel ngar er ngii a sengkio er ngii. E tir el melilt sel meruul er ngii er a sel Article 11 a uasei, a democracy, a mimokl el government, me a klebelau er kid, a tradition er kid a kirel el dmak el di osisiu a klisichel el merael er a chelsel a state government. Di chelecha el sils e ng diak el uaisei. Me a uchul kede nguu er chelechang. Sei kid a point a se chelechang me ng kora, e ak tia kid el ongdibel, me tirke el kuk mesaod aika el tekoi, e rullii me ng mo sebechel el tmuu. A lsekum ng diak, forget it. Ngak a mla ngar er a ruk me a kumes. Sel balbaleang el beluu. Sel lsekum ng uaisei kid el mo diak el sebechel el mo kau, a rechad a bo kesambor er a, me mekngit el beluu. A remesisiich me a rebekeu a oba beluu, e a rest er kid, a uaisei el lolekoi er ngii a ngike el Rubak Santos, sel ngerang, sel mo ngoit a chad e merael ker. A mo mechitechut me aika el mad el merael, e kid a di merael. Ng sebechek el di dulii a comment el kedeb e merekong e kmo, sel lolekoi er ngii a Moses a kmal sei kid a kulekoi er ngii. Me kede mo er a ikel detail. A melekoi er a constitution er a ki mo ruul er ngii, me ak kmal kongei el uasei a ki mlo face er tia kid el question. Me ng mlo bleketakl el uasei a role er a rubak er a government er a Belau, el beches el government. Le ng mlo er ngii tia el question, me ng mlo uchul me ng mlo bleketakl el uasei a rubak a role er tir a diak el lak a ngerir er a government. Ng di ngerir er a government okiu a president el mei er a Olbiil er a Kelulau, me a rechad el Olbiil er a Kelulau a represent er a rechad er a beluu. E a executive branch a implement a uldesuir a rechad er a beluu el okiu a llach. Uaisei? Me ng uasei ng ngar er ngii a role er kemiu e ng di kom okiu a president. Example a sebechel el uasei a lsekum a president a mla propose er a llach, e a Olbiil a kongei er ngii. E a consultation er a rubekul Belau a important me a lechub e ng tir a, sei kid a ngii a techellir el uasei president. Le a constitution a sei, te advise el mo er a president el a di tekoi er a siukang. Me ng sebechir el mo el uasei tia el llach a omrellii e tia kid a mo telemall. Le a sel bo kumes a detail er a se ng ta encroach er a other side, me a lechub e ng di other side. E a democracy, tekoi er a democracy er a government a kmal di oltirakl a rule er a democracy. A bai mla mo er ngii a rechad el mo soiseb er a democracy a ngar tia el chimo er a side. Le tia kid el kulekoi er ngii, a remember el rubak el kirel ngar er ngii a government er tir el kuk oltirakl a siukang e advise er a president a mla mo member er a rechad er a democracy. El diak a ngerellii. Diak, alii, hal, hal ak mo er tir a. Di tu ududel, once mo ududel, diak. Part er a democracy. Hal, tir a diak el ngii. Alii, a constitution er a, Johnson a mla mo meketeklii. A constitution er a government er a Belau a teblo el type. National government me a constitution er a each state. E a constitution er a national government a sei, a rechad er a rokui el state a mo mimokl el meruul a constitution er tir sel sorir. E ng di ng diak el sebechir el rullii a constitution er tir, ng ngar er ngii a bades er ngii el mo betok a principles el ngar er a national government. Example, oi a llach er a tax, ng diak el sebechir el meruul a constitution el uasei ng aki mo tax er a. Until amend er ngii me a lechub e until a national government a besterir a authority el uasei ng sebechir el collect a local tax, ng diak el sebechir el meruul er ngii el llach. Me ngak a chad er a Ngeremlengui e di pay a tax er ngak el mo er a national government, me kau, me kau, kid el rokui. E a national a omi. A ta, ng di sei kid a. Ng di oba er a Merikel e ng ngar er ngii a tax er a federal government me a tax er a state government. A lek bes kau a politics er a rubak me a national government a tekoi er a democracy. I like that debate. Se er a le bebil a government e te di mlo dmak e ngii di tir a remerreder el mo kldibel e omdoud er tir e ongkengkemam. Me aki, el a elii a te dobo er tirke el mla er sei a chad er tia el klou el government. Me te oureor er a government el rubak er a blirir. E kid a di restrict er tirka el 16, me ng di te di milil e sei a diak el sebechir el mo chad er a government. A rua Ngirasibong a mle bak er a government. Diak, le kmo sei a ududel er a government e ng diak el sebechir el mo er sei. Ng di omrubak, e ng sebechir el mo senator, a lak mo ududel. Sei kid a ulak melekoi el uasei. Ka bong e kambes. Sei kid a lsekum ke rubak, at one time ak medengei el tekoi er a mlo lluut a di er a bebil. Tirke el ududel el rubak. Di tirke el ududel el rubak. Le lsekum, oi, ngak a bo kruan, e ng diak a chad el stop er ngak el mo diak lebo er a idung, le ng diak a ngak er a kabelment er a diak. Oi, sei. E ng di, ng dirrek el diak el belkul a se ke di ududel e. Le ng ngar er ngii a chad el belkul a se ngak a uchul me ak uaisei e ng diak ududel. E ng di decision el mei a affect er a life er a el dimlak obengil temel. Ng di tia el dirrek el touch er ngii a former president Sancho Teleview. Tia kid el lulsa er ngii a Ngirmang el tia el omengoit a chad el omerael kid. E sei, ng dirrek el ulebal, el ua el kora a try el explain er a teletelel er chelecha el taem, e, a government er a tia el elected government, me tia el ikang a klobak. Le ng uaisei ikang a dirrek el kirel balanced, kirel dmak el merael el mo er uchei. Ng di chelecha, ng diak el, chelecha tia el dengar er ngii er chelecha el taem. Tia el government, tia kid el democracy, el ngar er a chelsel a ua bla mekurulii a dula se ng rugged individualism, a lechub ng kora terrekakl a teletelel a chad. Me ng kuk di omdasu er ngii, mla mo diak el omdasu er sel, kid a chad er a Belau a omdasu el chimo el beluu, e kede kau, e kede dmak el omdasu a delengchekled, me kede dmak el delengchekled, el dmak el communal society. Ng mo diak di, chelecha el taem e a chad a kuk di ngii el omdasu er ngii me a kuk di sel delengcheklel e merekong. Me ng ua el kora mla mo er ngii sei kid el individualism er a chelsel. E tia kid a dirrek el ulebal example er sei. Tia el tekoi er a nursing home. Sei kid a result er tia el omengoit a chad el omerael kid. Le tia el bla bo dua, kede mla mekurulii a teletelel a delengchokl er tia el beluu er a Belau. El mla mo meringel, me mla mo er ngii a chedam me a chedil a kirir el oureor. E a redelad el mechitechut a dikea full time el chad el omes er kid. Me a rolel a delengchokl a meringel. Me sel lsekum a chad a mla ngiuing, e taing, e le ng ngar er ngii a example el uluuchais er ngii a Doctor Wally el uasei. Ng taing el mong, ng di kuk er a chad el ouchutem er a chutem. A dikea el kengei. Me chelechang kemam me ng medechel, dikea basio el lebo er ngii. So sei kid a sel teletael el democracy me a siukang a mla mo diak el. Kede, ng ua bla de fail er tirka el chad el kid a mengetmokl a. Kau e, el bo er a idung er a kuk topic er kau. Ng diak a di kerkii sei kid el delongelel aika el teblong. Ak omdasu, that's the most important part er chelechang. Le ng ak kekerei el buik e sel lebo er ngii a meeting er a betot el bai. Er a tirka el rubak a ngar er a Honton el mei er a meeting er a betot el bai. Ngar er a chimo el rubak a ngar er a bek el, me ak remember er ngii el druta. Me nguu sel signboard, el nguu el mer tia el medal a blil a Kazuo, tia el medal a Hanpa. E nguu el loia er a blil a rael el uase legislature in session. E kede kuk mo er sel medal a Palau Hotel, e te kuk ua chimo el. Me sel omorael me ng kede di merael mesa sel sign, e mo medengei el uase a rubekul Belau me a rechad er a Olbiil a kau meeting, me ng mo er ngii sei kid el sel mlulekerreu er ngii el tekoi, se diak el tekoi er a, se tekoi er a Belau. Uase a rubak a oumeeting, me kede mekek okid. A Elis, e kede oumeeting, e a rechad er a kabelment a mengetakl a dub, me a skoki el mera el mal, se kid a mla. I see. Ng diak lomdasu el uase tia ngar er ngii a belkul meeting. Sel chad er a one man, one vote society er a last time. Mla er mei sel tia el dekaititekangel er ngii el teuang. Mla er mei sei kid el uase, e ui, ka lak mo, o mo, ka lak tirka. A rengalek a ngar er a ikal a rodech me a ngerang, tia el rirek kuk just another festival. E a kumdasu sei kid a ble de try el, bla el feel er ngii a rubekul Belau, te try el mengiis er ngii. Loltobed er ngii er a chelsel a families me a rokui. Alii, alii, me alii kids well. Me a lungil a omelekoi el sel taem e ng mle active. Ng di a lebo el kulekoi er kemiu. A beluulechad a mla mo diak lak a isei. A lsekum a taem el molekoi er ngii a dimlak a torak e rram a dub el ua ikal misel ngar er ngii. Me tia el tekoi a mla change, a beluulechad a mla change. Di bo momtaut er kid el uase ngera me kede mechas e ng diak a rengalek el oltobed a betok el udoud e diak a kelel el mo er a kali. Ng tia kid a uchul. Me ng diak el sebechiu el uase te lmuut el mo er a Stone Age. Ng diak, ng diak, hal, ng diak el Stone Age. Hal, hal, correct a statement er a. A lsekum me ke mo tobed er a daingak, ng di bai mengal mo meduch el menguld. Ng diak mtobed a daingak e mdisregard er a omengull. Le tirke el kot el ngar er a bab a skuul el chad er a Belau, e tirke a kot el omengull at this time. Ale kulekoi, sel dulu a se bo dengelakl er a bai. Tia, se di mle terminology. A mera el tekoi, ng di even a building me ng mla mo diak el alter se kid el taem. Diak, se di terminal a chil e ng kirir a kutumi, e ng kirir a rebulis el uase te control er a traffic, le ngar er ngii a meeting er a rubekul Belau. Oi, tia I agree with that. Ng di tir totally te ignore er tia el rokir el tekoi. Ng ukai. Mo lmuut er a parking er a rubekul Belau er tia el medal a gym, me ng dimlak a chimal a national government el mei el ngeseu er ngii. Tekoi er a di mei, tekoi er a omes er ngii, merael. Just another festival. Ng kora se Oceans Conference e te ilsmeri. Exactly. Right, like, huh? Me ng kora kuk sel bo er a conference, uaisei, se kuk bo er a rubak er kid e ng. Ak kora di melekoi er ngii el. I guess a omelekoi er ngii el tekoi a do el uase national government a kora ua el bla el hands off. I see. Me a tia el rokir el democratic system le. E ng sel dengar er a Oreor el ua kid el ngar er tia el bo el ngar er a mlengui, el bo er ngii a kemeldiil ng tir a rebeluu el ngar er a mlengui, e ke feel er sel chad a mera el me te mo uiak a rebai er a ngais, el diak a oldurech er tir. Ng di te medengei el uase kldibel a beluu. Sei kid a mla er ngii er tia el beluu er a Oreor el kumes er ngii. Ng di kulekoi er ngii a uase a kumdasu, tia el issue kumdasu ng mla mo kired el lmuut el mo er a constitution. E ng uaisei. Convention. Uaisei, yeah. Tirka a dirrek el mention er ngii el. Oi, me ak uaisei. Ng kora soak el oker a Johnson a sei, ng mla mo sebechel el temel, sebechel a 2024 e kede loia er a ballot el mo er a rebeluu el uase omomdasu e ng kirel ng ungil lluut el mo er ngii a convention. Me a lechub e ng diak a llach er a uchei er sel mo er ngii a convention a uchei er a sengkio er a 2024. A le ngar er ngii a ngar er a constitution a se ng mo tela el rak e ng mo sebeched. Eight. Ng mo, oi, oi, ng mo sebeched el nguu a uldasu el mo er a beluu el uase ng. Ia, me ng mla mo betok, a last a 2005 a last one. Oi, me ak uase me ng mla mo kirel 2024 e ng mo er ngii a question el mo er a ballot. Beluu el uasei omomdasu e ng mla mo ungil lluut el omes. A le kede bo el kmo ng mong e me, e soiseb er ngii el mo di el mo. Michael, Michael, kede bo el. Ko, a ulak melekoi el uasei, ko melekoi el uasei tia kid a dengar er ngii. Ng di kid a oketiu me a delengil basel el di kilengei er tia el constitution. Me a bla bo le tia el living document. Me a le bek el bo de Commonwealth. A le mla mo edei el bengedii. Tia el ta sei kid a majority er kid a kongei. Okay, kid a kmal ungil a temed. Me ng 2 and a half minutes, e me a umu er ngii, Mister Uludong, kmal. Ng diak, ng di soak el kora di ouchais el uase kemiu a mla mesa sel news el mla tuobed er a newspaper me a tuobed er a radio el uase a tedei el senators er a Merikel a mlo dmak er tia el mlo merek el buil el luchesii a babier el mo er a committee er a Senate er a Congress er a Merikel, ngii a kuk oungerachel a tekoi er a delongelir a Merikel me a ngodech el beluu el uase mo tebedii a nguu a oketiu el miliol el nguu el mo er a bebul sel eua el dart el miliol el mla tuobed el mo er a iosang er a Merikel er chelecha el mei el rak, el ngii a uai a bo loldechelakl me a lechub e lomekoad er sel teletelel a Sina me a merael er a chelecha el kuk melai a uldasu el mo olab el mo er a Sina er a tmukuni a chelsel a Pacific me a beluu er a beluulechad. Me ng ngar er ngii a te mla otobed a eua el dart el miliol el mo meruul sel ureor. Ng di tirke el tedei el senators a se ng nguu a 90 million el mo er a bebul sei, sel mkei er ngii bo lsebechel a udoud el oketiu el miliol el mo er a Belau, bo lsebechir el mo ngosuterir a teletelel a iosang er tir, e tokuni a ikel loan el mla mengai el mo er a ADB, Asian Development Bank, el mo er a Belau, a blals er ngii el bo de harau a ikeikid el nguu a 90 million el mo kuk bo lduos er a Belau, bo lsebechel el uchul e merekong e bo lteloi er tia ikid el uldasu me a tekoi el uase ng stop er a Sina me ng diak el bo lsiseb er a ikal ions. Sei kid a, me a kuk di omes er ngii el di tia dirrek ngar er a committee er a Congress er a Merikel, e sel lekengei er a budget er a uchei er a October 1 e ngii a sebechel el mo tekoi. Me a di klou a ultutelel el tekoi a se ng uldesuel er chelechang el uase a remerreder er kid a belsed el ngar er ngii, a bai diak dolai a udoud el mo harau. Le kid tia el harau er chelechang. Ng ngar er a 100 million, e kid el harau er a bek el buil, bek el rak. Bai dengai ikal udoud el me dengai el meriid er a ikal chelebangel el mondai er kid el ua SS, me a pension plan, me a dengki, me a ralm, me a cheral a cheluch, me a urerir a rechad, me a olekiis a ikal siobai. E a denguu a uldasu a 200 million, a denguu a 90 million, e ng kmal enough el mo sebeched el kuk at least el kudmeklii a ikakid el domes el chelebangel el klou el tekoi, le kau tia el melekoi el uase ng skel a udoud. A kumdasu tia ikid el tekoi a kmal a lak el mekedmokl, e lak domes, ng ngar er ngii a sel 2.6 million, el dulu a se a lsekum tia kid el beluu a prosperity plan a mo oureor, e se kid a me a meskid. E kuk mo melemall er a PMNS. Me ng diak me, tia a mal kekerei el udoud a lsekum se el 100 million. E de nguu el torokl e ng di er a beluu er a Belau el kirel aika el dousbech er a sils. Okay. Sulang e Mister Uludong, ka bong e Mister Wilter. Ia, ngak a omdasu el uase a 90 million a mal kekerei. I see. Mal kekerei. Me ng dirrek el ua el di el band-aid. Me ak lmuut el melekoi el uasei a Merikel a mla rullii me ng, a kuk di orrengesek er a tutau er a interview er a Salvador me ngike el redil el oungerachel er a security. Jennifer Anson. Oi. E ng uaia el alta ng diak el bo er ngii a base er a Belau. Ng di kid a uaia bla bo de protect er tia el area er aika kid el klekedall el test er chelechang. Me a Belau a ulemes er a test, te locha ngiltii el uase a lebo er ngii a ngerang e kede mo ousbech. Which e ng ngar er ngii er a compact el llemeltii el uaisei. Ng di ak uasei me mei me de lmuut el mo ungil el omes el uasei, ngera aike el diak el sebeched el remuul el kirel a develop er a economic base er a Belau. Me a lorael tirka el soldau el tirka a lsekum ng diak el bo er ngii a base, ng diak el permanent el ngar tiang. Me a lorael e domekeroul er a economy er kid me bo lsebeched el di kid. E a kuk di el beskid tia el band-aid e le bo lemerek e riid e kid a mekerang. Sei kid a kuk, kora kuk position er ngak el kirel. Okay. Sulang Mister Peter, ka bo er a idung. Ak kora dirrek el ulerrenges er ngka kid el merreder er a security er a Belau. National Security Coordinator. E sel kurrenges er ngii ng ua lomtechei er a government er a Merikel el ouchais er kid el uase te me rengsiu a dub e mekerang, mo meklou a rengmiu. Ng ua ngak a chad el kuk uaker el uase, e kemam ng kuk kirel di mechad a di ngemam, diak a ngar tia el protect a kemam er a ikel uaisei el tekoi. Number two, ng dirkak krengesii a Sina el oumekemad er kid. A rechad er a Sina a mlo er a Solomon Island. E olengit el kuk olengeseu er kid, le kid a ileakl el beluu. Ng bai Merikel a tobed a delebengel er tir me a offer a ngeso el mer kid. Te offer a ungil ngeso el mer kid a Merikel a oltobed a dub el omekdakt er kid el uase, a le Sina a lemei e ng mo kot kemiu. Dirkak a tal, ng diak kudengei el uase, se ng delongelir e kid a tu ngar er a chelsel. Le kumes e tia dirrek el Siabal a kirel a Siabal mekemad el otungir Belau. Kmal kal mekemedid e kid a di mlo kired el dobotar el rokui. E diak a ta er kid el mesasei. Me ak mo er a ikel tekingel ngike el rubak. A lsekum kede mecha medal a mekemad er a Merikel me a Sina, e mecharaor kemam. Le ikal tia el noise pollution, ngike el chad er a Gravitas a uleker er a president er kid el uase, kau kuk medengei el uase, sel kot el klou el pollution er a beluulechad, tia kid el US military, kemiu a pristine Palau Paradise. Aika tu el chauanai el tekoi el bla mngai el oked. E a kurrenges er ngii el ngalek er a tutau el uase, te mlo make sure e ng mo dibus a uel me a mesekiu. Kemiu ko mo ousekool er kemam, ko mekerang. Aike el ngak a dirrek el kmal diak el, you know, ngak a sera daket el lmuut er a compact el mei. Ak kora ua ngesar mo er a. Never in my wildest dreams ak dulu el uase, ak mo omes a meklou el mla er a mekemad, weapons of war, e remurt er tia el chedesel a beluu. Ng di mla happen. Ng di ak dulu el uase kede di nguu, di a Merikel a ungil chad, e omes er kid el diak a mo tuk mo ikid, ng di diak a, di tom se kid a ikang, di el tirka a mla er a obekid el mla sisebid er a uaisei a obeluu, el ngar er a booth, el kekerei el beluu, el di kom 20,000 el unique a culture er kau me a language er kau, e a dub el rurt er a chelsel a beluu. Me a beluu. Diak a sebechel, e ka diak a sel compatible. Kom, e ngar er ngii a tekingek el kulekoi er a ta er a chad el kim dak loureor er a interior er a kim omais er a beluu er a Micronesia. E a kuk er ngii el uase, kemiu a ngar er a somiu er tia el area me kom kmal diak el somiu, le se er a kim omais, e ngii a mo er ngii a tekoi er a compact, e a Merikel a fail el dimlak lenguu sel sorir. E ng uase kemam a kuk orrengesek, melekoi el uase a kuk orrengesek a uase, a beluu er a Merikel a kmal betok el rasech er ngii a mlo choit er tia el beluu. Me ng diak el somam el lmuut el mo olebangel er a osisiu el omeruul, e uldik er a beluulechad a diak sel mo diak, tuokl di ngang. E ak mo mera ikel tekoi el se er a temel a Sali, ki ngar er a Washington me ng mei mo stop er a Hawaii, e mo er a fourth chapter sei, e merekong e, e te meskemam a briefing er a Pacific area, er a tekoi er a military. E sei kid el taem e tir a ochotii a map er a screen el uasei, a blue navy er a Sina a mla nguu tia kid el area, te mla cover er tiang. Sel dung cover er ngii te uasei, te mla mo even at the rates a ikal chelmoll el meruul el mo ikojo er a bebil er a area. Sel taem? O, sei kid el taem te mla start. Me ak melekoi er ngii el chad el uasei, tia kid a kuk uldesuek el uasei, a lsekum ke mo omdasu a mer kemam, mer a area er a Micronesia, e mereched el develop er a economic development er a ikal beluu. Le lak e a cost er kemiu a lmuut el kmal mo er bab er chelecha el taem. Le ngak a ulureor el kmo sei, ng di chimo el ikel Humvee el mo olab el mo er a Iraq. Ng di price er a ikei kid a chimo er ngii a sebechel budget er Belau er a 2 years. Me ak uasei, mnga udoud el mei me de mereched el meruul er tiang. Le lak e bo ltemiu el mei, e ng lmuut el mo klou a demand er a rechad er Belau el kiriu. You're gonna pay more money than today. E tia kid a mla happen. Di sei kid el last statement er a tekoi er a 10 years er a mla me mong. E a Merikel a kmal dimlak losaod er kid, kmal mlo ngar er kid me kid a mlo smart a rechad er a Sina. Le tourist er tir a mlo dart el telael, me a investment er tir a ikal hotel a investment er a Sina me. Ng dimlak el bo er ngii a problem er kid me a rechad er a Sina, ng di mlo kmo el tour kid a Merikel el uasei, a le tirka a omekoad er kemiu el trip er kemiu e oumekemad er kemiu. E me ng rullii a mekemedid el, kede mla mo part er a mekemad. Uaisei, yeah. Ak uasei, tia el Merikel a kora diak leker er kid sel kumes er ngii. Di ker er tir. Le kumes er a post er a rechad er sel Guam Daily News, el ngar er a social media. Le tirke el mle me record er tir el uasei, a rechad er a Merikel a practice er a Palau International Airport. Tia el commercial airport a bla close er ngii, se ko la du branch. Te kora kmal mesaod er ngii a rubak er a Merikel a ngar er ngii el meker e respond el uasei ng kmal ungil me a mekemad a diak el come to our shores. Ko mes ese? Kid a mla mo, kede border er a mekemad er a Merikel e tir a ngar er a Merikel e diak a ta er tir el feel. Lima ko hi, kede E diak a mla offer er kid el uasei ng tela el udoud. Te bai di, te kora ousekool er kid el uasei, a le kim harau a belsiu. Uaisei. Ng diak a mla ta tekoi el ua diak ko understand er ngii a kambes er tia. Kid ng diak di 300 mile kede tela el mo er a Siabal. 3 hours flight kede tela el mo er a Siabal. Me a bai Beijing. Oi, me ak mo sei, aika kid el missile a sorir el olsem. Ng di ngera me ng diak el ngar er aika kid el beluu el ikang e kmal ngiltir. Kid a diak a fight back er kid. Kede protect er kid. Kid a diak a, le tia el doruul er ngii a diak kede protect er kid. Uaisei, e kemiu a kmal mesaul el tedei el rubak, e sei kid a kuk mle program er a Kausischakl er chelechang. Me aki di urerek er a kmal ungil weekend er kau me a telungalek er kau. Me a kuk next week e de mei el oba beches el program. Kmal di mei er tiang. E kmal mesaul.